Halo, mi kam blong mi mitim Delta Rose blong hemi soem long yumitu hao blong mekem wan naes dis yusum ol lokol kakae blong yumi. Welkam insaed long kijen. Moning, Anti Delta. Moning. Halo, mi Joseph Tom. Welkam insaed long kijen. An mi stap long Beverly Hills. An Beverly Hills, yu save, hemi wan eria we i stap aotsaed lelebet. Be Televisen blong Vanuatu hemi karem yu i kam insaed long kijen blong Misis Delta Rose. An Anti, wanem nao yu redi long hem blong yumitu kukum? From naoia mi wantem kat, mi wantem skrasem o wanem. Oke, insaed long kijen, bifo yu wantem priperem wan kakae, yu mas redi long ol naef blong yu, redi long spun, sol, wanem we bae yu nidim insaed long kijen. Yes. So bifo bae yumitu go blong priperem wan sup, hemi bae yumitu mas gretem onion blong yumitu i redi. Galik blong yumitu. Bae yumitu gretem naoia. Oke. Gretem. Oke. So mi gretem, a? Yes. Mi yusum mi, a? Yes, yu yusum smol wan. Ol boe, stap klosap long mami blong yu o sista blong yu blong yu save hao blong kuk. An mi, mi stap wetem Anti Delta. Yes. Bae mi skrasem i go ia nomo, wan kontena o samting? Plet, plet. Plet, oke. Oke, mi mi on. No hanggre. No kik. Then yu wajem. Nao eni samting yu luk set hemi werem, Farm FM. Lesen oltaem long Farm FM. Then bae mi karem yu i go long wan narafala level. And especially insaed long kijen. Anti, mi stap skrasem samting ia, be bae yumitu, yu priperem wanem ia blong yumitu kukum wetem? Fis. Fis. Oke. Fis hemi bae yumitu redi long hem naoia, hemi fis we yu, we yu sik, yu save kakae. Helt blong yumi, insaed long kijen, yumi mas save se helt blong yumi hemi impoten. So taem yu stap priperem wan kakae, yu mas save se kakae ia bae hemi fitim bodi blong yu mo helt blong yu tu semtaem. Blong yu luk fit oltaem. So bifo yu priperem wan kakae, yu mas save se kakae ia i mas helti kakae. Stret. So yumi no yusum oel tumas, sos, ol spaeses long stoa, yumi jes yusum ol lokol hebs we bae yumi priperem. Tekem advaes blong Anti, no yusum tumas kemikel. Go oganik. Insaed long kijen, hemi karem yu kam insaed long kijen blong Anti Delta. An bae yu lanem plante. Anti, hemi set. Yu lukim matem ia? Yes. Bifo yu priperem wan kakae, yu mas, mi yusum naef blong yumitu. Naef, spun. Ale. Onion blong yumitu bakegen. Jopem nomo. Jopem. Yu andasten mi jopem olsem wanem? Watch and learn, watch and learn. Spletim. Afta yu mekem semicircle. Hemia, olsem? Yes. Olsem? Stret ia, Anti? Yes. Mi save luk yu nomo, mi stap kat without watching. Skin sosopa, a? Sup fis we bae yumitu priperem naoia. Hemi yu we yu sik, yu save kakae fis ia. Anti, bae mi askem wan samting. Hao nao yu kam abaot blong yu save kuk? Wanem i inspaerem yu? Mi from mi long haos blong mi, mi tu mi laekem kakae. So evritaem mi mas faenem wei. Kakae nao i inspaerem plante man tu. Yes. Oke. Evritaem mi mas traem evri bes blong mekem kakae. So mi ting, kamap long maen blong mi se mi mas go lanem kuk samples. Oke. Mi no bin atendem kuk, be mi kuk fastaem bifo mi go long trening. Yu go long trening long? APTC. APTC. Yu we yu interes long kuk, tekem advaes blong Anti, go long APTC. Tangkiu. Tru ia, Anti, an then? Oke, yumitu priperem. Nao bae yumitu putum. Mi karem hemia, putum go long we? Yes, putum nara saed long. Oke, yu save yusum galik, yu save yusum spring onion, yu save yusum onion. Oke, lo i gat difren kaen blo kuk. I gat boel, i gat stim, yes, i gat ol wei blo frae, i gat shallow frae, dip frae. Be tede bae yumitu bes plante lo boel nomo, stim, bae yumi talem se yumi stim, a? Oke. Wan kakae we bae yumi stim from sapos yu putum wota i fulap, bae i no gat tes blo kakae. Yu putum smol wota nomo blo yu stimim kakae blo yu, yu filim se kakae ia i gat tes blo hem. Anti, lo yumitu bin stap pripea blo yumitu rol ia be yu bin stap talem olsem, yu no, afta mi klik lo hem, yu bin talem lo mi se i gat sospen blo frae, i gat sospen blo, traem nemem olgeta sospen we yu save talem ia. I gat boel, be sapos yumi go lo boel, yumi se i gat boel i difren. I gat dip boel, i gat shallow boel, mo i gat, wanem, stim. Difdifren kaen sospen, be nao yumi lo haos, eni sospen nomo i gat, wan sospen nomo i mekem 75 wok. Be at least, Anti Delta hemi stap, hemi blo yumi talem lo yumi, blo yumi save se i gat difdifren kaen sospen blo yusum insaed lo kijen, a? Stret? Lo frae bae yu save yusum fulap frae. I gat dip frae, shallow frae. Dip frae, yu wantem fraem wan samting we yu wantem oel blo hem bae i kamaot. Oke, yu mekem dip frae. Oke. Shallow frae hemi olsem fraem wan kakae we yu wantem se kakae ia bae i tan lo smol oel nomo. Oke. Yu putum smol oel. Shallow frae. Yes, ale dip frae olsem se yu putum bigfala oel. Oel wantaem, ale yu jes dip. Dipim i go. Be lo moning ia bae yumitu priperem stim nomo. Oke. Stret ia. So smol wota nomo, smol galik blo yumi bae i go. Naoia bae ating bae yumitu muv i go lo kijen nao. Blo statem kuking blo yumitu priperem ol ingredients. Finis bae yumi tu muv i go lo kijin. Stret, folem mi wetem Anti Delta i go insaed lo smol kijin blo hem, and then bae yu save luk hao fis hemi go, and then hao hemi kamaot bakegen lo faea blo kam go lo wan dressing plet. Anti, naoia sospen blo yumi tu i go lo faea. Afta? Bae yumi, taem sospen i boel, afta bae yumi tu putum ol ingredients i go insaed. Oke. Fis blo yumi tu, afta ol, bae yumi tu ademap fastaem, bae yumi tu wetem antaem bae i boel, bae yumi tu. Oke. Bae i boel and then dipim fis i go. Fis i go. Galik blo yu wetem onion blo yu bae i go fastaem. Go fastaem. Afta fis blo yu bae i go, bae i stim smol, afta yumi tanem nomo, i tan smol taem nomo. Putum tu ram. Yes. Afta i tamaot wota. No, wota bae i stap. Wota tu, wota bae i stap. Oke, stap boel nao. Boel nao. Bae traem karem tong aotsaed i kam, sori. Tong. Tong i stap. Insaed lo kijin, yu save, yu mas fas. Lukaot, man, ae blo hem i dak. Oke. Wota i stap boel. Nao bae yumi tu stat nao. Jinja blo yumi tu wetem onion blo yumi tu bae i kam go fastaem. Oke. Hemia. Jinja. Insaed lo kijin, taem yu, bifo yu preperem wan kakae, yu mas redi lo ol ingredients blo yu. Hemia ol ingredients we mitufala redi lo hem. Galik blo mitufala i go. Galik. Afta onion. Onion blo mitufala i go. Tomato blo mitufala i go. Tomato. Oke, smol sol i kam. Sol, sol hemia. No putum tumas sol, a? Tabu. Mekem nomo i gat tes. Oke. Ale. Oke, stap boel. Fis bae i go. Fis i go. No, this. Oke. Go. Ya, bae i separet finis. Wan i go. Namba tu. And hemia hemi healthy. No kemikol, a? Hemi healthy kakae. So hemia we yumi tu stap insaed lo kijin ya, be taem we yumi tu finis ya, be bae yu go bak bakegen lo eria we yu slip lo hem. Yes. Namba Tu Lagun. Anti Delta hemi slip lo Namba Tu Lagun. Afta hemi gat wan smol grup blo olgeta we oli stap liv lo Namba Tu Lagun we oli stap mekem fres, hot, organic kakae blo putum i go lo tebol blo hu hemi wantem kam kakae lo aftenun, hemi save kam karem, o hemi lo nakamal oli wasemaot. Be wanem we hemi spesel ya, hemi i aot lo charcoal stove, yes, right? Yes. I aot lo charcoal stove, i go lo tebol, mo i hot i stap. Jekem. Kameraman, yu oraet? Yu no hanggre ya? From wanem yumi putum ol veggies fastaem, ol onion, tomato, from taem hemi tan, be evri samting ya, yu testem, yu save testem insaed lo fis finis, a? Bae yumi tu testem. Tu save testem se hao tes. Of! Of! Naes wan! Lo evriwan i tan lo saedsaed be i tan sema. Save kam kameraman insaed. Kameraman, kam luk insaed. Kameraman, insaed lo sospen. Problem. Oke. Fis stim nomo, a? Galik, jinja, tomato, a? Finis. Bae yu jes stap luk wanem we stap lo en blem. Slo slo, yu luk proses blem, bae yu save lanem wan samting. Testem hao tes. Naes. Ya. Oke. Hemia se i no blo talem be olsem kaen ya i gud lo olgeta we oli stap dring tumas kava. Olsem kameraman, niu wan. Anyway, naes wan. Oke. Yu redi nao? Yu redi? Anti, bae mi muvum, a? Bae mi yusum, yes, a? Yusum ya, mi bae mi yusum. Oke. Lo lanwis blo mifala lo Franis, hemia oli talem se torchon. Yu no save. Oke. Tumu. Anti. Oke. Naoia next level. Next level, blo setem, blo preperem wan mil. Gretem karot ya. Hemia. Hem tu redi lo salad. So mi yusum hemia? Yes. Hemia. Yusum bigwan ya. Yusum hemia. A? Yu luk. Yusum hemia. Yusum. I go lo plet nomo, Anti, a? Go lo ples ya? Yes, go lo ples ya. Oke. Give me all. Anti, mi mas fas. Anti, yu se yu stap kuk, gat sam man tu oli kam luk yu blo talem se yu kuk blo mifala, o lo smol fangsen o mared o samting olsem? Mifala i stap, i gat wan catering ya, bae yu harem oli talem Riros Catering. Riros? Yes. Hemia nao hemi catering blo mi wetem sista, mitufala i stap lo hem. Mitufala i preparem kakae blo 1 to 300 man. Wan man kasem 300 man, mitufala save preparem kakae olsem. Ol miting, lo ol catering, mitufala i gat fulap ples we mitufala i stap mekem cater blo olgeta. Olgeta lo World Vision, Care International, Youth Challenge, gat fulap ples moa we mitufala i stap. Nem blo catering blo mitufala hemi Riros Catering. Riros, Riros Catering. Yu harem infomesen ya? Yu luksave ol man finis. Helpem lokol blo hemi kam antap lo kakae blo hem. And then mi bilif, Anti, hemia yufala i yusum plante organic. Yes. Lokol kakae blo yumi. Lokol kakae, yes. Healthy. Ya, inaf ya, Anti? Yes, inaf, inaf. Okei. Okei. Putum haf ya i go ya. Yes, afta yu save gretem smol hemia. Anti, bae hemi fastaem blo mi ya blo mi gretem samting ya lo hemia. Go wetem hemia blo mekem wan salad. Hemia hemi lokol moa, hemi fres kakae. Yumi save kakae. Yu no hanggre? Yu wet? Stret, Anti? Yes. Kala kala kakae yu yusum hemi gud lo helt blo yumi. That's why mitufala lo Riros Catering, mitufala i kuk plante lo ol, mitufala i yusum plante ol lokol kakae. Lokol kakae. Ademap kala. Ademap kala. Ademap kala. Oke. And kala ya bae i mekem yumi healthy, strong. Mo yu fit oltaem. Fit oltaem. Voilà. Hemia inaf. Inaf, Anti? Yes. Oke. Blo mekem kala, afta yu save jopem. Jopem hemia bakegen? Tomato. Bae mi jopem hemia olsem wanem? Slice? Sem mak olsem onion ya, slice. Sem mak olsem onion. Yu mas gud lo naef blong yu save mekem wan naes faen kat, tomato, whatsoever. Bae mi traem. Naes, well done ya. Yes. Kakae ol fres kakae, hemi kipim yumi healthy oltaem. Olraet. Anti, stret? Yes. Naes. So hemia hemi blong salad nao. Putum tomato blong yu i go insaed ya. Tomato i go. Tomato i go. Fres tomato. Nao bae yu miks nao. Miks. Miksim. Ademap smol sol nomo i go wetem. Smol, i no tumas. Voilà. Voilà. Luk, luk, mi tantanem hemia, i dise wan man insaed lo kijen i dise, ala, ala. I foldaon wetem taro. Naes wan. Oke. Oke. Lo wan weta olsem, smolsmol cloudy, ren. Meteo i talem tu se ren lo manis ya kasem Disemba. Ol kakae yu mas kakae lo wan. Blong hemi givim yu wom, healthy. Oke. Fish. Fish. Putum insaed lo plet blong yu. Afta yu putum smol sos blong hem. Go. Oke. Stim nomo. Preparem salad. Hemia hemi wan isi mo simpol kakae we yumi kakae mo hemi healthy. Hemia hemi wan dish we yu save yusum. Yu save luk, taro, fish, stim nomo, and then salad. I no gat tumas kemikol ya, brata. Nogat. And then yu save faenem hemia lo ol garen blong yumi, lo ol maket blong yumi. Evri samting ya fres. And Anti, tangkiu blong soem dis simpol kakae lo ol viewers blong yumi, blong yumi save wajem. Luk, hemi tekem less than 30 minutes blong preparem ya, olgeta. Tekem less than 30 minutes blong preparem ya. So samtaem taem yumi yusum tumas kemikol, kemikol tu i gre i pulum taem. Be hemia fast and healthy. Bakegen, Anti Delta, tangkiu lo taem blong yu. And ol viewers lo Television Blong Vanuatu, Insaed lo Kijen hemi karem yu i kam insaed lo kijen blong Anti Delta. And then bae yu save kasem Anti Delta tru lo Insaed lo Kijen. Sipos yu wantem se Anti hemi preparem ol kakae blong yu lo eni samting we yu abaot blong yu mekem, mared, birthday, whatsoever, Anti hemi stap. Kontaktem hem. Once again, Anti, tangkiu lo taem blong yu. And folem Insaed lo Kijen lo next episode blong hem. Tap.